Ama nati natooch shaggiitote! Kafecho! Ekeno qocon bekkibote! Qoconoocho nati baaro. Qoophiyeeshaa beeti gaanno ikkoommo. Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah. Oko tagi gebeti wado, komo yaune beti sholo. Oh, inshallah. Oh, inshallah. Isha gabe domi goche, jinjaro tiki abune. Oh, inshallah. Oh, inshallah. Waama diggoona guttuma aara shimitte ganne baare ballaafooch diggoona shaggitote no Kafi reediyoona televizhiine pirogiraame dabbechinoot. Kafi reediyoona televizhiine pirogiraamo doye tommon baarabaare aboon baarabaara ibeet pirogiraame noon qanna itto shuwaan yechi gidde. Illa biro pirogiraame no bi qanniti hamaa dabboona beshemmo tunemmona. Ana achichi ta ikke iibbenon yecha gidde taane, baare iibbeno kone amono gette hone. Baarona ishire bo tiijemmo, bo xaabemmo, wodde qihenon yechitone. Ebich ciirooch bedaa noon tokkittu chi tunemmoch bi iibbenon yecha giddeto, taammene beyeni kaamere qoppecho Abel Tesfene tunurane. Ciirooch bedda tokkit nebot, qallaame baaro. Waama diggoona nati baaro beddite. Yeersi galleto bedde. Itto shigoona, itto shiije'i diccit aawo eke aabichi gagaabichi bushittonje bidda bi biddaabe ton biribite. Eshi, ta shigo Genne Aberaash Hasen getteyo. Ta shiija diccetoo konti xuggooch, konti dubbiyooch, Baakke Sedda ibeet xuggooch ta shiija diccaa. No ganna idabbechino tilla Boongi katemo archee tommone kaaba bi gime Itophiya maccenochi worafe kotone guude inde katemone ebommono wotta Boongi kateme inde katemone gittone ebich Boonga woddi asheno beeheete ando shirte guude maccena on keri'i barbare shuuruna waat no hini beeheete and konteet mona. Ama getochi ittin andino iibootu ito kafini xiisha ittare abeetu odoochi ke aro beetu amone konta alla kafechino beete ke aro bedda mo beet mo shireet. Kafechino beetete taande achi amereche taande geeshi amereche ana konta bi hammeto keno shaakiya. Keno shaakiya bi kenenona tochu hache gabbaale gooji gooba kiindino. Konti woradooch gooji kiindede. Aroocha shiijaa cha dicaan taane. Ka ta shiijeto Baakke Saddi beet xuggooche. Baakke Saddi xuggo shiijete. Betti Baakke Saddi. Konti woradoochi. Konti woradooch shiija kechaana ta shiijet ke yiideena toommona kecha'a xallee dubbiyooch ta dicceto. Xallee dubbiyooch dicca'a illa arooch ooga'a arooch shaakkiya'a. Arooch bushooshiya'a. Illa ta kiinooni, ta qocooni. Illa konti motunoo qajjaachanoche ta shiijet booton qajjaacha hachi ta diccet showoona. Indom yaroonoo kafechi taane. Hayiloona oogicha'a Kafi qocoo ta shunnaabeet qoodoch. Xallee dubbiyoochenoo qoco dabbaabeen ta. Idimo bi beddeto. Qoce shuunono shuunaabe, qocoocho dabbaabe, gaawe shuuno shuunaabe kaabe bi bedda'aana, giisheche na boona illa ta bi ji amalli biyana, Boonga ke dokema'a. Waa ta geeto. Aremon birichi wone ha, konta andame ame saddine? Baakke Sedda. Baakke Sedda amon hamme. Shiije taande, taande, bi kenoona, taandena, taande kenoona, gooji hammiyete. Taande amecheno? Taande amereche, amereche. Amerechana gooji hammimmona bo keno qitiye. Abeke gooji boona meto. Gabbaale. Baakka kiindi yede gabbaale. Gabbaale baakka kiindi'i aroocha ta abbishaakehan boy bi keno qitimmona. Bi keno qitimmona ta abbishaake ta shiyahan. Ebine. Echimmona ta diccaacha alla qajja damba kecho. Achi. Alla konta wadde kafechino beete. Beeteete. Kafechoon halla besho. Dikki amooch gaata giisheche boote beetane aafi Dawure taateena'o kemeheete getteyaa beet booteena tiitoon alla hachan katinni beeto. Halli xuggoona Baakke Saddina illa ikkoone. Halli? Halli xuggo hachi xallee rubbiyeeto. Mm. Halli xuggoona baakke saddina illa daneene halla katinoone. Hachottemo gaatona gaawetone. No gannaye dabbechinoot, no ibbinochi timeki no ibin bishahe gaata andi qi xallee dubbiyooch ebiyafi timoochina qojee shoonoo shuuna bee yagite ine boto ebichi keho no no an beete. Abicho nabo ane gamni xaame noon daneemmo noone, ando gallaame baaroto ba ittoosh beet beetoocha emirooto ne biya beenoche. Eke andi xallee dubbee qocoocha tooba geette, eke andi amma moo ne winteroche. Xallee dubbee qocooch ta geeto. Majammaree halla haayi aaraa guuttee taato gette ne biito, majammaree Kafi kiino na daneeto ni shoshi moogo. Shoshi moogo aaraa guuttee taato majammaron kotti iiti enane gubbe aaraa shimitto getteeto. Aroobee kiino ba Kafaana ye Kafa tewollaajoch mikikkir forem woy beegora aro ba shuuno ta jammarito ta geeto aro ba. Shinna uuchooch. Aro ba giya anoche doono Alemayo Gebresillaas gette beeti andi federaaloche woo beeto. Areenochi qeejeetine gizo ba giya a genni liqomberon maraxiya a, odi xuggooch genni liqomberon maraxiya a, hayiloona shuuna dirjitooch amooch amooch gaawocha shuuna ta beetena, aro balla areeno ammimmona Saile Gebresillaas gi hone. Saile Gebresillaas gi iboommona bekkechi andi Kafi kiino Kafi qoco keye gettehe. Keye gettehe ta halla bekkechi meni shoshi kubbo moogo dappo jammariye. Amo halle ba gettehe, aroobee gabiyee giixoocheti a bitee eechi bitoche doochi bitocheti a tokka shuuna a. Aaraa guuttee shaato qanni beet maayon shaaton kema a bi kashoo maare ba qititan ta gwannuche. Belaynesh angi gette abeetina taana aaraa guuttee shaaton kema a deqqa areewa a kora a aroona maayo qannaya a yaara a aro ba jammara anella ta goce shuuno ta geeto. Aro shuuna ta beeta gubbi beddimmona ella ukkiro qayyarehe, taano giishi baatona biijji amo halli gubboche duubbi gubo no amo no. Ya uuche xuggoon bunee atallo geta. Gaashee roocon ando duucha a, yi'o edda a, wollo taha a, baaretoona dooco ceecha a, no Kafi cibo cibba a, no qocee ciboona cibba a, no qocee bunee qondoona buno guppa a aro be gizochi asaamino attirsine no qecitino aroobee cacaamichee bungo, hoosho zagaajjaya a, totto zagaajjaya a, quuppo amo mule moon giddiya a illa bekkiya a jammara ana, ebi bedda ha biya beene gubbe giishechee baato biya areena boona gubbotta tayito. Ekettinoche baando bete dubbeti wo beshaye. Ay dubbetane. Amo biru. Biru beto. Hallechene haye halla hallechene haye halla hallechene Halla ne hallochi haye halla ta halli be haye halla ne hakkochi haye halla ta hade be haye halla hallechene haye halla yana biru beto. እሺ። Tiru wari abe shahid. Gisha gisha ariho. Yallachuna busha beecha. Amooch no tene ka amooch hallay mullo and bucha itta himmona wey kamoto ne shicha no chiti. Duubbaa beeto wey tikillochu abzom shallotina. Giish beecha lano magaro ba gaasho kishone biike beeto dhaqona. Ta wottaaro be gizochi areesho wokku do tunet qoodoochi katemo keyo ta qaawa beet qoodoochi hamona, eshi ana wodde duubo ta shunna beeto. Baqqa hamona. Halla tachi la dhaqo togga. Aye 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 le mazi. Amma bedde taani amo kudde taani abo ikkeri giba inde koyiya. Timona gotona ta shokko ari he yero tijana dukkona ta gisho ari he. Amma bedde taani amo gudde taani toro dagibiyo di shuppi gaata abadi shuppi gaata wayemmo geenone. Tamma babuttena chibukko jolle gaata abo bukko jolle gaata wayemmo geenone. Tago fero tocho ne debe kakacce abo tago modu gillo geci bega hamme. Yanda beto. Hamme. Hamme yanda beto. Abdon. E jati gamto tunete. Tunete. Hanna bekke chinda ashre na to ide na to bedache da keche to ibero. Hanna botto da ne do bedo gajjimona da go gedda are to momma do gedda cha. Haye hiye haye ta jammari gata goni da ochache. Haye hiye haye haye hiye haye haye borito ga kendo haye tagido gachi. Riseeti gijjaaye, ta judo waci. Bongechi duuchemmaye, hami geeshsho duuchaye, bodhechi gucemmaye, hami yudo guchaye. Ayiye, ayaye, tiishe bona wobaye, diqqe bona ge. Diishere bidinaye, diqqeeti ajjinaye, ta shulli shuchiye, ta shumma dakiye, yanta beeto. Ah. Ebiyo danese? Daneete Maariyaamina. Na heera shi shalligo ceechano qaachone. Eshi. Alla ibero shika gecha a, bekke gecha a. Ke gaawe busho, aakime busho na yesha a, illa qayote. እሺ። Ta getto do moni zannaxa a wotto. እሺ። La roche qayare biya bina Jimma beddaamma. Anni Jimma me ta jingilli gaata yo. Eke. Ta yingilli booti, ta Jimma hambooti aye, yachi ta taarufa aye, ta Jimma hambooti aye, yachi ta taarufa aye, ta yingilli booti. Yedidi ramita, ta geeke yooti, yachi ta taarufa, ta Jimma hambooti, yanta beeto. Hamo. Hamo. Hmm. Echa bena da bejito. Halla maachi bushiisho ditti maachi halla, Kafi maachi bushiisho ebo mi bi maajo maatimoon bi gabitimoon, bi shunniitimoon, halla halle geto ake ebo mo geto ake. Andi gizocho. Halla af. Afo. Getto no bulliyoona. No bulliyoona alla giidoona toone wonne keno bushiisho shaakke beeto. Niho giidoona anniye bi shaaggeem keno am shaaho gaa bi shaaggeem keno ariyaachan. Okke shaaggi waa beet busho ariyaache. Doonona, doonona yaro teeme i. Doonona, doonona beemo teeme i. Illa itto bisheen tab shoocha getene boono dane beeto. Are saatoochi firmo geta, andi boono fararameemmoni maabero beete hanaacha geta, maabero taach beete geta qanniye. Wee shambete maabero geta qanni bi immona maacha qello shippe be geta, bi hammetoocha nuucheena'o gettiyeete qello shappe. Hane, hane, ne keno shaaggeemmochi, ne firmo tooneena. Mono kone ta shaaggeemmone mane allebo bi immona. Ihaati busho ikkaat ne shaaggeemmone. Bi bullo shunnita tunemmono. De'a kotahan. De'a kota'a, shippa'a, macha'a, qebbiya'a, illa qoppi shuchi'i, albo baatoochi shuchi'i, kishooch birewo geddi, qettooch qurxo gette beet bireweena'o beetete, ebi shuchi ciichi'i, shippi ciichi geddi geta. And aroon ciinneemmochi daabbo qoophi ciichire daabbe aaho halliye getene, aahoona andi shaaggeem keno ciicheemmo. Ish. Kella kecha ciino. Are hakkaacha. Ciinaacha. Are ciinaacha. Daabbeen shiicha'a illa yaasharta a geddaacha, daabbeen hotta ciicha'a, tacha geddaabbeeta. Shaaggecho waa'i kella gemmi, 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 gemmi ikotemmona. Andi aaheena bushoon ciinna abi mullooga illa shuna shinna yagin shaakke ogiddoone. Illa aroocha ciinna hanani ebiye maachi. Shiichi'i bi ariit moo beegaata. Shiichi'i shaago qannaan beeta faramiyaano bi beeta gette beegaata. Bi shunaano tune ga dhaqqo togga'a. Wochoon bi aabich beshiihan. Nuute keno gutte meche chodoone arooba shaaggi beeto. Ta abbo taaru kette, ta abbo taaru biittena alla shoddo kichiyan. Nuute keno gaata wotte be qadhoona, nuute keno gaata woge be kashoona. Ta qaawaane taane. Biichitoone taane, bii qaawaane taane. Ya'a shoddoona beshiihan. Ikke keno gaata aaco maxineehe. Ikke keno gaata acho xiloosheehe. Ikke keno gaata naxalo taheehe. Ikke keno gaata natono gaanneehe. Ya'a wocho beshiihan. Echa mona, indeeno doonoch getti'i hin bushe bi shaagoon shunaachani, aabiche monena. Illa bi qaawa beeto baroone, diqqichito noono beshaano gaata, baddiche booye. Bisha diqqitooch iche booye gette. Ella ebina samamaye heete. Eke andi yikke be ibato, eke anda dakke, dakke, dakkoche. Ani shaagecho no. Eh. Ish. Haye, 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 le maze. Aba dabbo daru kete, dabbo daru bite, dago no dumite, dago joru kete. Daguno damaro damene begabe, abo dai decho gesho damene begabe. Nute geno gata wokte begadena, abo nute geno gata woge begashena. Dagawane tane bini chakanda, abo dagawane tane bini bindo tua. Ikke geno gata chodilo shehe. Illa beshiihan. Amone aaco maxineehe geto? Aaco maxineehe geto biinna taannoch amoonona aaconona kachi amaage hone. Kita ucha. Kit aalli moo amoona aalle gaata shunneto tune gaata tato tune gaata. Aaconona kita ucha geyo getochiye maxineehe abito. Naxale sise naxale ikke noona gutta taha ge hone. Dakke taha ge hone. Echa bedaanone getone. Shunaano ichi bishaake iriteewen. Wottinono hama diggoona baroochi shaggito no qanna dabbechino ti genne Aberaash Hasenina ebo mi shawit hone. No dabbiya beeto. Andi halla batte giyaam beeto noone ittoshi beet bootochino wochinoon gallame barootu nebe yabe noochi. Eke kedu wada talire wottabon. Bachinoot andi duuboon ciina wottetoon genne Aberaash. Xalle dubbiyo maachi anamo ishaallayi. Alla ishaalle geto amo getone? Eke arubet momun. Ishaalla geto baqa fiqiroch yecheti duubone, andoon shunoch getone, shunoonane ando bi gallaxe beeto. Ittoshi deti mooyeno kichi'i getoch shoddoona. Itto shunnet mooyeno beshiyooch shoddoona bi tuneti qoodoch ishaalla geto. Ishi yoomi mooyo halla getone. Ishaalla. Ishi halla. Ishi hallane. Ishi halla. Ishi halla geto ishi halla. Echito gaata getone. Chichi wo. Afeke. Afare ke obetan. Afarike obeetan. Areyo ando aro mone. Ikkeena. Halle kadu rupati boono wonna wonna bada kote. Wonna qaabbi qaabbechona. Ebi duubon ta duubbii beeto ando maachoone. Doonjo duubaanoone, ishaalla i beeti duubon doonjo duubaanoone. Genno kechii taate i ebi shoddooch beddito aallemmonane. Aabicha beshiihone mmo duubo wotta. Kiinecho tuneti qoodooch, kiinecho tuneti qoodooch anaamo waan besheehani. Ishaalla i beeti duubona, andi be haayi beeti duubona, Almaaze i beeti duubona halla kechi arii an duubina one. Haayo bi qelli bottoona gaawuchi igeta ariitashoona keyaanoone. Almaaze i beeti duubo gude duubone keyaanoone. Ishaalla i beeto halla no qayoyeena doonjo no kichi bone ine boonoshi kichito genno bedditi qaaroona ammo no tateti gennoon boono dano qajiti qoodoochiye. Halla beete Kafi kiinoona kechii beeti kechi bede mooyo woddoone beeto no waan shappittino. Dubbiyo kedo tuniyaanoommosh no gudooch beddaahane. Kafi kiino, Kafi qoco shappii beeto. Duubo noo tune ba. Gaawe shuunoo noo tune ba. Maayi qanayoo noo tune ba. Kafecho maayo qanayiye gette bee gooraa. Andi no beyayinetu wa no beeti maayo Kafane bi jammarito. Ara gutte shaatoon taato afooch qanayi giddiyo geto Kafane. Majammaro kottito Kafechone. Ara gutte shaato. Aatoona bacceeto. Ajjoona cuudheeto. Meeti shaahe mooyo. Meechi qongo qocho geta. Kafane bi jammarito. Eechi bito, doochi bito, Kafa ebi hule mooyo shuune inoche, an dooco cikkii duushaano qaabbechona, no ogoge ashi gafo aro bee taatee gizoone, illa bulla ko showoochona bulla taato getteene beeto showo qeejii beeto, ebo shichi ke dochi, injo dabbeemmo tune ga, qaabbitino goteta qaabbeemmo tune gaata, dooco duukki oppooch duuchi duuhe naani bi beeyemmo wolloona kaafa wee qondooch duusha wee goonooch duusha kiikkiye gettee he kotiyaanoone. Goono maya dooco bacce haani, dooco duuche dafiyaanoone. Aberaash mooche ta goje mori taga ochan. Andi noo bi ciinni beeti noo hanaachu baaroone. Indamade gannoone gannee baarochi amo halle beeto gaato aroono geto akkiiti. Halle ke aroochi noo ya andi ishaalli wa be patpato waayichu. Inshallah wa ichu bona. Wo ishalla, wo ishalla, wo ishalla, wo ishalla. Ishaalli rubbabe tashu no roggo, ishaalli rubbabe tashu to shukko. Jero ishaalli wone gommo dokki bite, ishaalli wore to mecca ibite. Woho ishalla, woho ishalla. Amarango gocha inate, amarango goto na bane. Alla tamo gonde tata na genne, gemmochi kemo yare achena. Tamo gonde tata na genne ne dusha geto chijeni wunni achena. Aye ha, aye ha, aye ha, ambarigene. Aye ha, aye ha, aye ha, ambarigene. Aye ha, kemo shababe jinnalli moke. Aye ha, kella mallo beta irade. Aye ha, makkechene uchi kotterene. Aye ha, magasene jarikki macene geta dupe. Basma bitta shone? Galleto. Wokke mirke. Ki hundi ganne baarocho, besechi ganne baarocho, amo ganne mocha michi, halle tu qocu waritte? Ando hanaachi, indo netin, halle ka chuna beeto gaata, amo ichi, qoce ta, ochi gidda, ashuni achite. Amo mane te ari wo muun eke, aroochi beeto dam. Shiichi qocee ariyoon getote. Qocoon ariiho, qocee shuunoon halla amoonon ariiho. Illa ariiho Yeericho tune baani. Asho ariiho yee ibiina aado tune aanoomoni. Qocee shuunoon ta andi ne ta bekkiitin. Ta andee hayiloona qocee shuuno shuunaan ooge ashi ibisheene, ooge ashi mecheene. Illa iibbee kedone. Qocoon taan du'aaneen ta doyito. Baarooch, baaro katini gaata, amo halleemmo gaata. Shiichi hamara boona aabichee beeto gaata taan du'aaneen ta ariito. Gaasho, illa bucheehe gaasho, tippi igeta waa icheehe bucheehe godooch. Godo dikkee ciichi igeta gaasho, tippo jammarimona godo dikkeehe hideehe. Arooch illa waa igeta buchoon no bulloona gidda buchaanomona daqqo tokkehe keeje gutte daqqo toggi igeta gaacha gaasho bi qelloona nuxe gaasho yiikkeehe. Wotta yango ikke baddi yiikke igeta wotta yango bi qelloona yiikke, ikke kaafe gaano yango qecheehe, ikke kaafe gaano nuxe gaasho qecheehe. Dhiboone. Gaasho bucheemi godo dikkee gaata, achoo machee dhalleti ashuwani aree bootoo shaggeemmo cikki danemmi ashoo shagaache. Danemmi ashoo shaggi gaashoo bushaache, danemmi ashoo shaggi andi gaashon yiikkiyaache. Gidiire busheena we, biroonona tookki qemooche biini wokkiya gutte geejje qemon baddi qeeti maacheene gaashoo yiikka gaanoo qechaa beeti. Ebi dhiboommona wotta hini anona yeshiyaanoone. Barbare deejjoona yesheto tuniyaanoommon, andire maayo bi tuneti qoodooch, andire gaashoo bi tuneti qoodooch, gaafichire arooni, qechire, gaafichire, dhudhere geta wollo eddeechish. Gaanoo qecheemmo wollo eddeechena, kosho qudeemmo wollo eddeechena. Arooch, aaco hakkeemmo, nuxee kishechi, nuxee achechi bushiishoone. Qellooni, qebbere qefo huuteechi geta gaanoo qechiyaache, yiikkiyaache. Shuu'i qelloona, qello shuu'ire baqqa, tun duundo tuneechish. Aroon yiikkere, aroon qechire, kaafiye gediichi geta, wotta yangoochi, tiijjee gaashoo, tiijjee sheqoo, tiijjee bare bare maayeena'o giiheete. Areena'o wotta geddi geta, kaafaa okke biikkote, katinoona anda geta, andi duuchiyaanoone, qechaa yagiye. Caammi ibiindeen aaco, coteebe, coteebe aaco gaanooche, ciimmona, qudoo shaggimmona, wochine gaashoo yiikketa, tiijjoo giihe, wotta okki baroocho giihe, hanaach gaashoo qudeehe. Yaachi hana kechi ikkoshooch aaco uci igeta aqqe qeyiye. Yaachich wotta andi aroon wochi xiriqqi igeta bidino bottona kochi dhaqqona yiikke igeta andi bidino shishikke'i oppo ijji igeta oppe raggoch duukke'i. Shoko kaapi bedo shoko kaapa kotehe. Illa baaroch qanni bet moyina'o. Gaasho wotta yiikkeehe daabbeecho. Gaashee daabboone gannooba. Gaashee daabboech wotta yiikki igeta qaroona buki igeta a'afo geddi igeta giraaro yiikke shishikki igeta wotta roobi qelloona ukaaqe'i ando kosho qudheehe ejjoo maceehe naccer qushoo naakkehe a'afo naakkehe bi shaati shaatoona kotehe, mooko bi shaatoona ma asho itteemmo bi qelloota ajjoona bacca, aatoona dha'a, ikke baddi kotehe, baade mooko ikke baddi kotehe, aroo kotemmona andi gaanoon, andi gaashee gaanoon qudhe'i, kichi'i, qoccoon wotta kachi daakki'i, la baaroo shaggimmona, gannoo getolla hanaacha immona, bi giyoo ceekkehe, bi ashoo giddehe, andi dooco bacceehe, bacceha bedoo bacceehe, uuroo bi shakkiit showoochi. Illa ukkoo geto maayo abbete beegeto waan bare mooto nooni. Maayo abbete beegeto gochi shakkiit showoo, bi shakkiit showooch ufe miyee gete na dooco ufe beeto. Miyee gete ne daabbo hammi duppe beeto. Daabbo, baakko, illa mule moo michimona kedo abbete. Aro be gizooch gaasho bushaa ciyaache. Yiikkete no barakkati ani abbetehe. Kachiteno abbetehe ebi abbetoicha geta baakko hammi miche'i aroch qello amo baato amo guda ruppe ne bi beeto, andi daabbo hammi aroch ruppe ne bi beeto. Mangano ne ma'i mange beeto allo ne bare moo tune mangano ne aroch deejjo gete be mo hammi qeiton ati shama maca ma abiyanone cikkini asho wori beeto bare mo shahi'i echi beet qodochi men dooco la duuche'i. Illa taarikoone kafecho, kafecho qoco ibine gette ach ibero yeerina. Kafechon ta dannaqiya beeto hallabo kafi qocoon eechi shuune bekkebona woy eechi yibbaate kichibona ta beeto amo iche maarego kafa bi kechitu alla. Halla qechee maarego, duuchi maarego, kachee maarego. Dhallittino achi qettoor deqqi beet maayi qannayo. Eechaa no beegaatona. Hooshoo sheetimona dooco bacciye mure hooshona bi kisho hidaachan. Aniqqi egette aaco, wolle aaco, uche aaco aniqqi egeta. Yi'o eechi eechi sheeti aaco macheechi yi'ona ne kishe hido. Bare shuunooch mooke qannayoch ame halloch wotta hooshona ne bi deebeeto. Mani shafiro, iibboch giddee shafiro. La ebine egette anone ibero yeerina. Ashon bakka ciimmitoni michi beetone kafi shafiro. Kafa iibbo woya geti gaata. Qannanoch waati iibbo ke'ichiye. Ebi qannitoch iibbo wa gaata. Asho iibboni qeejjie deqqi egeta kafechona tato aallone. Bakka okke biichi hammi igeta okke bo mocha wa uhu bimmona hache bushishon maach kichirachi igeta okke gumbo eshene iibbo wa ke dhogi beeto. Iibbo yaha gaawe qocce madhino, ishi yeebbo mo madhini igeta, gaawe mooko hulle qefo tuni'i qanna igeta, qefona bunona guppi igeta, kechi bi gimmona gafeto, haccece madoo geta masoobo, michi masoobo beete. Aroochi qoccoon geddiichi igeta, hoosho sheetti, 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 ciichi'i hooshon, ashi addoona hoosho geddi igeta, mookon andi shaatoona amo gatuni qanna'i aree tomooch wollo shoolli qeri igeta. Bunee qondoochi ando qefoona bunona guppichi yi'o tucci igeta, tinjaro machi igeta, ebi giddehe. Dooco baaretoona cibbi igeta baaretoon machi ciichi wotta baaretoona. Andi dooco eechiye baaretooche kitteemmi. Anooni, wollooni, cibooni eechi gutte raggena maacci igeta na. Biichi igeta haca haciitena toonone. Maarego geta kafechona tate maarego allona. Kafechi anaamo tune ba. Bi maaregoon gaafchi echechone genno tune ba qannayi giddi echone. Illa ganno giddemona ebina andi hulle gaashe rooco gidde uchehe hamarabboona andi wondi wotta. Qeche ikote beeti yangoona sheqoona, bechoch, yangoona sheqoona gaashoona qecheeto wotta, hamarabboona qudheehe, andi kedhooch kechi illa aroo goonoch duuchehe. Ohin hanach uchi heechi yaachich qurse saatoch aroon uchi beetena, aredda ohi bacceehe. Ikke kedhooch gutte qemo baariichi geta, keje qemo baariichi getene, giyoo ceekketooch wotta hamme beeto. Kafecho maga hanach uchi, hanach aahire kedhooch uchiyaache. Yaachi sharta ta bi kedhooch uche gaata, arooche kotti'i ta neesh kedhooch. Arooche kotti'i andoo ta neeshi guuchoo kedhooch, hamarabboona, qaabboo kedhooch shiichiye, guuchoo kedhooch dabbi, ando hamarabboona. Andi qanni bet maayo ikke ayinetoon. Illa bushiishoo buuri illa kamboyecha asho wono bedaache. Echanno baara beeto. Ebini shafiro ariyaane no naago beya, wondi, wondi amoone, wondi ishalle raggochi. Ambicho shabbaabe. Keemo shabbaabe cinnaalli mooke. Kella mallo beeta a irade. Naago lla qayo aroocha shodde kechiye. Arooche na shuno shuna a biya andi dooco shawaano. Andi qocco mooko amo shawaano giddiya bi geta hanach hammi ibaari gaata. Beke gurmaasho ti'i kamboyechiye. Ebichi gishe keno geta shigenne. Hano ne gijjo kicha gadda manjinne na. Illa shoddo jammari arooche na. Illa ebi. Ebich gishe keno geta shigenne, ne gijjo kicha gadda manjinne, ne kooti moyo qera aqejjane, ne kobe nabo husha manjane. Illa, arocha kambo kambetana duppe beto. Ange shona. Ange shona. Ange shona. Gennicha dona na. Dona ba, ange shona. Holle holle yeero hallo yeero yeete. Eh. Woo Taachi baanne bara baanne manoocho ta ushenne erettenne. Ishi kiichiina wochi'i wohiich ikke beetan ando shaddi beeti. Ando shagaxe shoddore wa beeti beetan. Ah, ah. Woo hallo holle halloone manoocho mano ashattaacha aallenne mane ashotteechi aalle bogete. Eh. Ebichi gishe keno ebine woreeti wosheeti hano ebine wore feeshakkeeti. Gatte geenoona gaareeti gaashe maqqoona shoppeeti. Ini ne kooti moyo gera qejjane, manoocho ne kobena bohu shamanjane. Ebichi gishe geton keno geta shigenne, manoocho ne gijjo kicha gadda manjinne. Iyero biye shocacho jichibe, yero biye lalli gayo gaheye. Yekkiye. Wochin nono hamattosh beetotocha digge beetotono qanne dabbechin ot genne Aberaash waane shaawi xaawooni daane beetote a giben hon biyoche taano aci moona ta beetone to shotosh beetotocha miccitote shalli goofete. Illa genne Aberaash waani no daana beeto Kafi gaawe maache, ebi geto gaawe qocechi qoppechi, waraafa getteet maache waani beeti qocoon qoppoone no tiija beeto. Gaawon gaawona, gundon gundona, naadon naadona, naahon naahona. Ebi illa Kafi qocooch beet mooyo ne gaawo worganehe, waraafehe, wotta ikkaafo gonde i yoode ebi bekketo. Tooshehe, illa bi ubbeena bi gati gatiyoon shoddoona daanehe, ebiye wotta. Boommi gaawe asheeno, boommi qoppechino, gaawe kiinon ichitino wotta. Worgoro na daneti mooyinon, korcootino enoch boonosh beshi beeto, illa won digeteti ishaalliyo ish duubo aabiyo maayi ishaafiro qoce shuuno. Genne Aberaash waan beete, genne Aberaashi doyitommon Kafi googino daggooche diirechi daargo gi Kafi googinoon bi wuximmona, gaay oogafoon bi tiichimmona. Ikke ooge gafa shaggi irto beete, aroona wottati beet shoosho addi waan beete. Ikke aroona yisha ittaari abe woyit waayeto, ittaarimmamone, ikke aro beshimo. Aroona taarimmo darge ta toogi igeta aro balla muloona. Adaaro geta bulli gitina beeto. Doono wuddini yechiraamie. Eefo akkiyaache. Eeppe gaata eeppeto dooba qitecho, wudecho. Echimmona illa maayeete. Olle gete, allo gete, wuddo shokko darite. Olle gete, allo gete, wuddo shokkacho beete. Abo maji ballo, gore ballo, ne gonne bogo koye bo. Mai ballo, made ballo, ne gonne shokko daribo. Abo ye wuddo shokko darite ne gonne shokkacho bebo. Ye wuddo shokkacho beete ne gonne shokko daribo. Abo gullona ejjona beeta ne bushe dengo shuttebo. Gumba be gidere beeta ne bushe shokko daribo. Wuddo ma dippo ma chima mi ashikka immo. Ye wuddo shokko darite ne gonne shokko daribo. Ye wuddo shokkacha beete ne gonne shokkacha bebo yete. Majo hacha koro hacha mona bogo kimmete. Abo amana bogo kimmete ne gonne bogo koye bo. Mayo hacha mado hacha mona majo michete. Amona majo michete ne gonne majo biye bo i duubbi besheeta. Ebi itti ariyoon, ebi itti qocoon, itti ambiche bushooshe itti halla itti qocoon, itti qoppooche daammit busheeno beetete, eki aruch. Halla bale wo ka wodo jabe iste, halla be andi baayet maache bushiisho, andi beet asho em qoco ari beete mon ba, ane tachon. Awdde bushoosheet, keemi maache, ikko anaamo ana alla muleena oye guuchwa mekelakeyocha mi andi alla bisho wo quyeena beeto. Beetoocheno, gutteena oshaake tete. Ikke ande bi ta aafooch beeti, illa giisha giisha duubon dabbaa beetan. Kafi qoco, Kafi kiino. Duubon dabbaa beetane, ebi shuuno archiyooch, qoco archiyooch, kiine archiyooch. Beche masho aalla. Alla beddeti taanona, illa gubbi beddi, e pir pira biya dai to gaaton akkame wodi wottere giboo getaanna one. Duppiteete, duubbiyo la yeri biichin baga beetone aaf. Gubbe biya ta beeta, guttena tommon kuda atatiya. Gubbe ta gijjemna one, ta dabbaa dabbaa. Ikke shuuneechi echet shuuno beete, qoce maaye daggooch. Illo, meeno gattoo bashe gaata. Andi no qoce hinnoona toonone qanni bi gidde beeto, oono tuna yaani. No qoco qaaweete getteeto e. Baakko, dambayi geta giddi bedo. Andi ajjoona mookoona, aatoona mookoona, cuuddi geta aara gutte shaato, tachi geta kote beddo koteyaache. Sheqo kochi gaawi igeta gaawichi mogcii ciichi i baroona kiihononi dha ichi qefo gari i areeto mooch wonichi echi yophe igeta gidde beeti sheqo aalla. Caccaamicho gette beeti, anjaafiro gette beet taate maayo. Halla shiichi shaatooch qannaa no beeto, aaf no shuunaa bee gora qanni beeti. Anjaafire maayo, aree genne wonna ikke kaallo qanna itino. Ando Bonga bi taachommon, biye ikke dokeme waa i damba Maariyaame safarooche bo beeto. Tunebaani ikke shuuno shuune bee gora. Qitoo noonna halleetone no meeno tae ta shoonone. Qitoo yaacho no qiti gaata. No hamittino dooggaye. No hiino, no qoco dooggaye. No shaate haddoon we iye bushiisho ariibe. No qannaye hinnoon ariibe i bekkii beeto aalla. Andi yechet no yecha gitimmona bawoto baadena beeto. Baade dhaa otu ne i andi. Wodde kaalloon ikke ande are bushee qitito hachooch. Amoona tatet mooyo aalla. Bito eeyona geddi duchi ishoko eeyona kaappichi geta angidona kamoona echi kame iqeeno qenni geddi idecha qeedo qeede geddichi kamoona ane, Amaarina filiteero geta daara ehe getteetone. No maga echi bito gaashona daara ehe getone. Ebi kamoona kochi igeta cote, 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 cote i aroon wochi baareto coobbi igeta qaraxe beeto, uche beeto, bekke beeto, ebiyo bulla aalla. Bushiishoon bekkiyoocho. Boonoshiyo bekkiyaacheete. And alla ciroona bushiisho amo gaariyaanna one. Ande bi gettemmo gaa miici she boonoshi gettemmo. Amo no ne ariyaacheete ta wotune gaata taash daa ora niyaach. Alla da ta ariye nootiqqa gotaacha. Aynaanan ta beeto. Aafo bekkii be i taach bootooni. Daa tachi i taachi. Eboommi baaro shaggimmona mashqare baaro waammona ganno waammona madeekamo waammona. Bi shaa shaahona bekkii be immo gaata. Tiqqe beeta qitoye. Aha beeta qitoye. Bushiishono. Deqqiraammi i. Bekkiyooch, bekkiyo akkiyo. Illaan taach booto alle godooch tab she andi besha besha getta tammon waayaa nan bi beeto. Iqqo la boommi shuuno shuunemmo taabbehe iqqo alla iqqo qaawiye. Qefoyich ish mookoyich ishi wodde qimame na och wodde shaato keme daraddari bekkiyooch iqqo qaawi beet godooch taato. Baari baare beet baaro ba taato bi ceekki iraammi. Eboommi shuunoon bekkii be immo gaata. Shiijeroochi bekkii beshiyo shunno. Gubbicha moniti gabo waani be gubba moniti yamo. Ebare shuune guddoono. Halla and bi gubbee. Ani qocoon andi la qocoo gettee beet mooyo gaacooch behee gaatane, biichoo gaachee bi machoon gaach gaatane. Bekkee bi getigaa. Bekkee bi geti gaatane. Ebi qocooni gijjoochi wochoo akkiyaache, shuunoochi wochoo akkiyaache, amoon itti qaboo gubbicha. Ta halla hin no qoco ta gaaweetone. No qoco koorii getaa kooroona wottemmo toona, wochoo yechemmo toona. Xannayi beta dhum qeejjeemmo toona, ciinni shuunoo baachi. Ande binni ikke shuunoo shuunaa ta beetaa ciinnito. Anaach aree shuunoon shuune, ana taanna ikke bi sheekota abiya. Ebi shuunoon eechib, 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 eechib yada bekkiga. Yaache bom shaatooch eechiye ceechib ebiich ged, ebii ged, ebii ged, ebii qefoo ged, ebiich ebin ged, ebiich ebin ged gaata bekkech yeshib kecheem shuunoone. Hini xinaatoo qaawiyaache, digiroo qaawiyaache, dipiloomoo qaawiyaache. Gaawe shuunoone. Ebich anoone ashi dego qaawiye. Asho deggi inoche. No anittino, andi bari baree shoocha. Andi Wolayto waan no hamemmona, Sudaamo waan, Guraago waan no hamemmona, meenoon kattafiibe, qeceheete, qocoo dekeebe, amo alliibe, mule mooyon qefo woniibe, maachee bishoon shaano maaciibe, ono beeton amoon andi woxxaatee bushiishoon boono bekkii beeto. Gogee genneena'o woxxaatee bekkii beeton, televizhiinoona ciinnaa beeton. No Kafiich iritoo tunee beeto, baqa giddee woo haydu bi koo baachani, shuunoo kottemmona shuunee kotooche jammari'i. Dukushee naa'ooche jammari'i. Gaanee qechooche qechi'i. Aw, alla shuunoo biichiyeemmone geti gaatoona, qamini qaminona gaanee qechooche jammarii qechiichi qudooche daakki'i. Ikke kaalloo qeceeton wotte'i, woddii'i. Bekkiyo akke bushiishooch. Ikke kaalloo kiicheeton, meeno kiyo getteyaano maga, woxo getteyaano, woxe shuunoo getteyaano. Woxo geto, woxo Amaarine, woxo Amaarine. Meeno kiyo. Shachiyaache. Shaano kiyo. Moo keeqannayo bacco gette. Moo korajjoona bacco yaatoona dha'o. Ella ebe hinnon baroona qiiqe feegedo. Ebin bushiishooch bekkii beshiyo, oogee magget mooto noone. Gijjuwan aalleemmo, andi qanniti mooyon qannayoochi iqquwaan shappiyemmo, eboommona immo gaata. Taqite aa wottoon beshiyacha taqite immo gaata, imiriyo. Yeerina, naaxoon gijja aalloon ta shuunaa beshiimmo gaa imiriyo. Ta acho shigoone, ta hamittinoone, ta konaatittinoone. Ta hande an biche muwe chaachani, ikke amoonona bekkeyaano bekkeyaano bi qitito. Ebi ta bechiti Yeerich galleto bede. Shuunee bekkiichi, shuunee shiijeroon oogiichi, shiijerooch bi hamitino bekkiichi qitoo ooge mooyone. Gin yechiibe, beqqaaye aashoona dha'ii kichiibe, qitoo gonda. Ebine ta beshee moocho. Noo qannayi dabbachina'ot, hanaach Genne Aberaash Hasenna, Boongi katamoochi, hullo keejee tukko, qupir kitaamitooch, boo danee beeto. Xallee Dubbiyooche bo yechii waati ariyoon, shiijoochina, qullo kontaatu nabaani, Xallee Dubbe dicoona, bo yechii qubbe qocoon. Ebi ittoshi dabbito mona, biriitone, ittoshi ottoshi beet beetochina, wodde kii honan toya, gibana hon. Genne Aberaash, nooche googoona, ibaa boo kota, itti meetiqi hoyich, oogichaa galleto. Oogichaa galleto ba. No bullich tuneba. No qannayi dabbachina'ot, Genne Aberaash waan beeton ebin shaahiya, wamarigon shagal. Idi yeer galle tewa. Ne shigoona ne kon ganna gaata ne ndi chambich ne bishna gaata no Kafi Televizhiinachi. Ta shigo Yetemarqo Galli getetahe, ta andeechi keji ne bisheetaan. Wamari kon baroch shagatin. Wama tokka shagatin. Ne no qaawto ne indee waane in qocoon bo ariyoon, bo mooyon am shaawuddi genetin. Ta indee waane illa ta ciinneeto qoco shuuneebee gooraa bo shuunee beeto no ciinnoo ii badde no tuneeba aree shuunee booto ich aafta beeti qoodooch. Labbaa gishechoommon ciinna. Nihoo Kafi qoce bando shuunaa besha beetin shuunaa beeto kerooche beet mooyo amo ato bane geto amo shuunaa beetin. Ta geto guttuma idiyooba. Ta Kafi qoocee shikechita. Abit. Xallee Dubbiyooch. Aroona shuunaa bee guttuma ara uchooba, ta hiniich ta indee waa biyana ta illa okkee hiniich hama womo tatiyaachee biyan ta echeto. እሺ. Nee indee ariyoon aabichi gamchuakke, nee aabichi anda qaaweeto mana bo ariyoon beshii beetone, aabichi gamchuakke? Qaaweetona bo ariyoon beshiyaachune. Bo beshiyeem xaa'o aalla, malloo daniyaachune. Malloo bo danimmo gaatana ta andi bo ariyoon beshiyoone. Wottaa ma noochi ittimo qaawihe ebi shuunoon ciinooch. Gurmaashoon no getteemmona andi woddee kaalloon no beshiyaa beetoya. Illa ciiche momo kaayoochi baree mooyoochi. No beshiyaa beeti gizoon wotta andee biyoommi ogoogee ashoon giddee'ina. Boonoshi chibooto danee gaatana. Boonoshi bekkiimmo gaatana, no ciinneemmo gaatana amoone geda ittoshi indee waane woyi ittoshi yaroo waane gubbichi gubbi aaf besheeti na'o waane ittoshi besheemmo, ittoshi ciinneeto amoone na gedda echeemmo gaa no wochiimmo anda amoone aalloone. Ebi wotta no dabbaa beegaacho no no bekkii beeto aalla. No beegemmo gaatana bi asho boonoshi yaa asho tuneechi qitaano aalloone, boonoshi kero shuuno hakkiyon no beegii gaatana, boonoshi bekkii gaatana boonoshichoo bekkiiyemmi malloo qecheeba. Eke waama diggoona shaggitote gette meshe be gaata. Waama diggoona shaggitote ta gettemmo federaale mekelakeya saraawiton bulla waama diggoona gannee baaroo shaggitote, ta guuche manoo, ta manoo Yisaaq Bogaalen. Daakkoona xallee dubbiyoon bulla waama diggoona shaggitote, ikkinoocha doono Worqu Wolde Mikiyaalina Geetaachi Faasika attirsi ebooshin waama diggoona shaggitote geto qaawiyo. Daakkoona bulla Ortodokse gibenechina'o waama diggoona gannee baarooch shaggitote, gallaame baaroono bullichoona tuneba. Yalla eke waama diggoona shaggitote gette machino be gaata baaroon beqqimona. Waama diggoona shaggitote ta gettemmo ikkino xallee dubbiyooch alla gaabeto Worade dubbiyee qeejjecho tune bee no alla ta deggi ikkikke mooch ta bechi be echetino doono Sayile Gebre Sillaasin, oogeto mo shuuno ukkirooche bo keene alla gubbi ta wotteto booni booch gallaame baaroo tuneba, bo meche genneti bo bushoo beebi boonoshina tookkaa ta maneena'o arooch beetete, ta abshiisheena'o, wodde ta deggechi ta nuucheena'o, messelech Gabayi Alemaayyo Attumi Bitaariyaa beeti asheena'ona tookkaa gallaame baaroo tune beeyo boonoshich. Ebi tunegaata itti duubooni lagaafcha shoddehiiti Kafi duubooche kechiti duubino'oche alle itti gaai naadaa beeto, worganaa beeto, woy shunnaa itti ella beeti duubbecho kone, abi duubooni Kafiti maccoo ella ba. Kafi duubooche ta shunna beeto busho Asiraati. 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 Asiraati gette beet busho laafo ta biinna ruubbete. እሺ። Aro la tai gubbe bi giito. Ta iqqo waan ittinoona maqaani biyena boona ta kechaacha geta, aroone la buneena yeshi Boongi maashuroona yeshi bi duubi duubi beetan taariyaa beeti. Galleteba Yeeri. Gallete bayeri. Eh. Gallete bayeri, gallete bayeri, bonga maashuro no gedo hakkete. Gallete bayeri, gallete bayeri, bonga maashuro no gedo hakkete. Guuda ruppeto no buno rekkete, guuno duneto no niho donjete. Macaaki jene buno ammemmo, macaaki jene no buno rekkemmo, maya dallere shie buno ammemmo. Gallete bayeri, gallete bayeri, bonga maashuro no gedo hakkete immin. Okcha galleto. No qanna yella bechi, no tanaachi beeti qanna'o, biine bisha hi beeto genne Abarraashin no adeeshi boona galletoona ita itana bo tiijeeti shalligeeno ebo mi qocoo gettimommon kita bi kutemmooch ebe no ta maccooch shiijirooch bi beshemmooch bo ariyoon bo waan beetoon boon katicho qocoochune beet ashi no waane quye emmo no adeewochone no ebi gommona hinariyo gammi nemmooch no qiichoon kottemmonone, genne Abarraash oogcha galleto hoon. Hanaachi ganna'on yaab to ta mine beyeni gommono kaameera qoppecho Abeel Tesfaayina toonone, bareeno boono beetoochina deggi beetete, boono shuuno shitti beetete, gallaame baaroo ittosh beeto shaatinoba. Noobbichuna. bichuna ba. Ishalla, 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 ishalla. Okocha gige beti wado, komo yaune beti shullo. Oh, ishalla, oh, ishalla. Isha gabe domi goche, jinjaro diki abune. Oh, isha, oh, ishalla. Oh, ishalla, oh,